Nĩtwalika simũnĩ mwĩthukĩĩsya. Oh, ti kwaku, ti kwaku studio. Na nĩyalika. Asante. Nanenga yĩsyĩtwa. Oh. Inya Yesu. Okay. Hello. Hello? Wakya ata? Nesa tũinyu. Nesa nĩ ta wasemi wa Mũlĩngenĩ na nzaũ ya wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ. Nthĩnĩ wa nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ twĩneena naũ? Mwĩneena na Mary. Mary wĩ ngalĩko syĩva? Masakũ. Masakũ. Thĩna nĩ mwaũ Mary? Thĩna ĩ. Nyie natwawa mwaka wa 2004. 2004. Ĩĩ, natwawe mũndũ ũte mũkamba Mombasa. Twekala, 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 twasyaa syana inya. Twasyaa syana inya, kĩndũ last year, but, yani, na mwaka wa katatũ kuma nataanĩsya nake. Wetha ndaanthea. Akĩtwĩta ondatya kwitũ, akĩtyoka kwitũ kũripoti e weka na ndaũka na asyai. Na asyoka, athi ekala, ekala mpaka asyai makw'a onthe. Make yu, kana maku? Asyai make makw'a onthe. Na kwethĩa kwakw'a. Pole. Yu esa ĩthĩa yu ona kũkakw'a mũndũ kwitũ nda respond, yani ndathi. Na vai issue ya kwitũ onekĩka, onethe ĩthũkĩte ata ndathi. Natwa kwĩnũka, no inye nĩmanthĩ o tikiti ngenũka nĩ weka. Vavika vandũ esa ĩthĩa, no inye nĩyĩw'ĩaa ngũa ngeotha manthĩa syana lĩu, ngamanthĩa syana kĩla kĩndũ. Ĩĩ, navika vandũ nanwa mabro makwa, yu wesa ĩthĩa nĩnesiawa nĩnũke. Ngalea ngamea, ambai ekana nakwa, na neew'a nanoa vyũ ngenũka nĩnye mbene. Ĩĩ. Nĩw'o vavikiwe vandũ ĩndĩ yabidi nĩme makĩtombĩsya. Nĩ kenda at least mambĩsya nenũka mũsyĩ. Twĩsĩ kana nũkũka. Nĩ kenda twĩkalw'e nthĩ tũneenee kĩu. Yĩla mookie mambĩsya, ona nĩw'o ũmwe wangwiasya mĩio. Kwa mũseo yu? Ĩĩ, ũmũsee kwanza wangwĩĩte ndĩtwaa mbasinĩ. Nĩkwĩthĩĩte nakuie kĩla kyakwa kyonthe na wanenye kĩla nowĩte nyie mbene nakuie. Ĩĩ. Na wetha ona nĩwaemetwe nĩ kwaka. Twekalile taoni, na yu ĩla twasyokie kwĩnũka wesa ĩthĩa ndaĩ nyũmba. Twekalanga kwa brother wake mũnini. Mpaka yabidi namo manwa nĩkwĩtha maenda ũvoya too manwa mambĩkĩsya ngwanza. Yabidi yu vai vandũ tũkoma twayũmbana na anesa ake nyũmba ĩla yake atambĩte ũkw'a. Asyoka onake anwa yu nakĩtong'ang'ana nĩnye nambĩĩa kwaka. Yu nduma vu naĩ nĩtiĩte nyũmba ya lumu itatũ yeevie lakini ĩtemine ĩũlũ. Nĩw'aa no mũnĩ ndaamĩmina. Ĩĩ, na yu wesa ĩthĩa yu no vekana natetwe nako. Na akasyoka akakothea birth certificate na masyĩtwa make. Na yu oyu nũtw'ĩkĩte mwĩĩtu mũima nũonete mũndũ akwenda ũmwosa kuma nthĩ sya nza. Na yu ũketha kĩkwete mathĩna nũndũ wa kwĩtha ndĩ mũthee. Ndaĩsonthea. Ityo ngwenda mũmũkũlye amũĩa ata, nĩnĩthe nĩ kenda nĩ release kana kaa. Kana, yani, nĩ ma nũndũ wamwĩte kĩwe mbene. Ĩĩ, na yu nasyoka noka kũũ Masakũ, nakwata mwĩkũyũ ũngĩ. Yu etha nake nĩw'aa aimbĩa nũkwenda ũndwaa. O nake akũnĩwe simũ akũlw'e. Ena mũvango mwaũ? Ĩĩ, ena mũvango mwaũ. Ĩĩ. Etha onthe nĩ kĩvindu, nĩyĩũngamie ta inyie nyie Mary. Nĩthi nĩthe. Nĩ kenda nĩ release syana. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩmũneenaa na mũtumĩa waku wa ngalĩko isu sya Mombasa? Mũtumĩa ũsu nĩwĩsaa kũna simũ kalivu kĩla mũthenya. But ona ndendaa kwĩw'a wasya wakwa. Aneenangaa mũno na twana. Ĩĩ. Kwoou tũmũtumũsye, tamba ũmũtumũsya. Ĩĩ, mwamba ũmũtumũsya. Haya, kwatĩĩa ũvu tũtanathi ngalĩko sya Central twamba ũthi Mombasa. Sawa. Thank you. Ũmũnthĩ. No ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ makai. Ũmũnthĩ ũneena Kiswahili ũvewi. Akundũ ambĩie wa Wakĩkĩte mazoezi. Ĩ mwaki. Hata wadaku kwanza. Ona nĩ mwarĩrĩ. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Nona wena vinanda Samson. Maso. Haya. Kwenda. Wenda kamusi. Ah, Samson. Ah, salamu alaikum. Salama, habari gani? Salama kakangu, sauti nasikia akiwa mbali kidogo. Ah, niko sawa. Uko sawa kaka? Ah, siku nyingi kaka. Nashukuru, naongea na nani? Ah, jina ni sawia tu na lako, lakini ni huku kwa kina Mary. Kina Mary? Yes. Mary nani huyo? Mkeo, mkeo. Ndio, ndio. Wamfahamu lakini si wamjua? Namjua. Okay, sasa ni kuuliza tu kwa heshima. Ndio. Ah, mpango ukoje? Mpango ukoje wa vipi? Utakujia watu wako ama ndoa ishasambaratika? Nikiuliza. Ili sisi tujipange, tujue kama familia, dada yetu ako. Naulizaje? Uliza kakangu. Unaongea kwa niaba, yani wewe ni nani kwa Mary? Kwa niaba ya familia sasa. Ati, unamrelate vipi huyo Mary? Mary tunaye hapa nyumbani, ametukusanya kama familia. Ndio. Ili afahamu ya kwamba ndoa ipo ama haipo. Kwa upande wangu. Kwa upande wako kaka. Kwa upande wangu nasema hivi. Sema kaka. Mimi bado ninajua ndoa bado iko. Kama vile alivyoniaga hapa akiondoka akija huko. Kwa hivyo ninafahamu kwamba bado ndoa iko, ni vile vitu mbalimbali. Hilo ndo ambalo niko nalo mimi. Kama yeye ana mawazo tofauti, ama... Unajua kaka, shauku lililopo ni ya kwamba tangu haja nyumbani, hakujakuwa na mawasiliano yoyote kutoka kwa upande wako, Samson. Mawasiliano, ninamaanisha mawasiliano yanayoashiria ya kwamba ndoa ipo, kwa sababu kumekuwa tu na kimya kingi. But we have been talking every day. Kama ni watoto ninahudumia. Kweli watoto unazungumza na wao, maongezi yako na watoto hatukatai, lakini hatima ya ndoa hii ikoje kaka? Ni kwa heshima tu. Ndoa hiyo, mimi hata kama ninahesabu bado iko, lakini kuna ile, I cannot even explain, lakini sasa mimi najua tu bado iko. Ni kitu gani? Yote haya yeye ndo aliyasababisha. O, ni yeye alisababisha. Kivipi kakangu? Kwamba yeye anataka kuondoka. O, alitaka kuondoka tu. Alitaka kuondoka ili awe mbali na hapa nyumbani, akisema kwamba hapa nyumbani kuna shida nyingi. O, aliyakimbia matatizo. Hayo ndo maneno yake. Matatizo ndio yaliyomfanya akimbia hapa nyumbani. Na si matatizo tu, ni shida tu ya kimapato ama? Haswa kwanza hiyo ndio tatizo kubwa. Matatizo ya kimapato. Akasema afadhali aende akatafute mbele kuliko akae hapa akitafuta na hasongi mahali popote. Okay, okay. Kwa hivyo wewe hauna lolote la kuhukumika kuhusu ndoa hili? Ninahukumika vile niko mbali na yeye. Yani ni kana kwamba hatuko, yani, sina ule uhusiano. Manake watu wengi wanafikiria tu aliondoka na akaenda kwao. Naam, kaka. Manake hivyo ndo aliwaaga watu wa mtaani, kwamba yeye ameshindwa na maisha ya huku, ameenda kwao nyumbani. Hata hayo basi, mimi ndo najua ndoa ipo, lakini my surroundings, wale my relatives, wanajua kwamba hakuna ndoa, tuliachana. Hakukuwa na mtafaruku wowote ama utofautiano wowote kati yako na yeye? Hatukukosana, manake mimi ndo nilisikiza aenda, nikamruhusu achukue kitu chenye ambacho atachukua. Kwa hivyo hatukuwa tumekosana. Kwa sasa tuseme kama angependa kurudi, unaweza kumjia ama neno la... Ninaweza kumjia tena na mikono miwili kabisa. Kumkumbatia na mikono miwili. Kabisa. Okay, kwa hivyo huna jambo lolote la kusema la kwamba linakuzuia? Hakuna jambo linalonizuia. Mimi nilimwambia, "Patrol utaondoka kwa sababu umeshindwa na mimi. Usione kwamba nitaenda kutoa mtu mwingine ama nini." Manake, hiyo age tumefikia, pia kwetu kwamba niende nikaoe mwingine. Okay. Hiyo ndio kitu nilikuwa nimemwambia. Unaweza kumwambia jambo lolote, pengine tuko naye hapa. Ninaweza. Okay, Mary, zungumza na Samson. Yes, Samson. Hello. Hello, jambo. Salama, sina wewe. Salama. Hello. Hey, nakwambiaje? Hello. Hello, nakwambia. Mimi bado nakupenda. Ama kuna mahali nilikwambia sikupendi tena? Sasa hiyo kupenda ya mdomo na nikakuomba hata Panadol, huwezi hata ukanitumanishia. Ni kupenda tu, kuniambia unanipenda kwa mdomo. Hebu nikuulize. Mimi wakati kama wewe uko mgonjwa, huwa situmani pesa? Pesa gani unatumananga? Anyway, the point is umepelekwa hospitali. Unataka tikiti ya kwenda hospitali. Nikatuma tikiti juzi tu, last week. The point is, sikiza, la muhimu zaidi ni, hello, Samson. Nakusikia, mama. La muhimu zaidi yenye nataka kukuuliza ni kwamba tangu ulipokuja ukanichukua nyumbani, ukanipeleka huko kwenu, ushawahi rudi kwetu tena? Sijawahi rudi, kusema tu ile kweli, sijawahi rudi. Hujawahi rudi? Kuna hata sukari, hata nusu, ushawahi nunua ukapelekea hata mamangu? Nishawahi tuma pesa through you, mama apelekee. Ya? Nishawahi kupatia pesa, kusema kwamba mama anataka hiki, na nikakupatia, ukamtumia. Hiyo ni kitambo sana. Hiyo ni kitambo sana, Samson, wakati bado ndoa ilikuwa ni mpya mpya. Lakini tumekaa zaidi ya miaka 10. Hata mamangu mzazi kumtumia hata shilingi 100 huwezi. Kitu chochote kikifanyika kwetu hushughuliki, unakaa kaa ambaye ulinirokota kwa barabara. Kuna nini, kuna huyu nani, Irene. Irene anataka kuoleka. Watoto wamekuwa wakubwa, tunataka kuwafungulia mlango. Hujanilipia mahari. Hujanilipia chochote, mpaka tumefungia watoto tu, wamekaa tu hivyo. Unakuta Irene haezi oleka, watu hawawezi kuja, kunini, hawajulikani wakuje wapi. Na hiyo kitu tuliongelea, tukaongelea hadi na kanisa. Ukakalishwa chini na kanisa, ukaelezwa. Mpaka kanisa ikataka hata kukusaidia kutoa mahari, ukashindwa. Sikushindwa, ni wewe, baada ya kanisa kusema hivyo, baada ya kanisa kusema hivyo, wewe ndo kwanza ukaondoka, ukaenda Machakos, ukakaa huko. Ilibidi, maanake sasa watu walikuwa wakuje, hawawezi kuja mahali niko. Mtoto ako na watu wanataka kuja kutoa nini, mahari, hawawezi kuleta. Sasa nilikuwa niendelee kukaa hapo, watu wa kwetu wananikashifu. Wacha hii raundi ya kwanza. Hii raundi ya kwanza ilikuwa bado, ulienda ukakaa huko, tena ukaongeleshwa, ukarudi. Baada ya kuwa tunafanya hiyo mikakati, ukaamua kurudi tena. Ulipigiwa na pasta, ukaulizwa, "Samson, kuna mbuzi tatu nataka kukusaidia. Umetafuta wewe ukapata nini?" Ukasema hujapata kitu kabisa. Alafu kitu ingine, naomba kukuuliza. Naomba kukuuliza, kila mmoja akisikia. Saa hii, hata saa hii ukasema unanikujia, tutaenda kulala wapi? Na hata nyumba hujawahi jenga. Mimi kama Samson ungekuwa ulinitolea mahari na umenijengea kama vile mwanaume hujengea bibi yake, singetoka hapo. Hata kama nakufa njaa, singetoka hapo. Acha kudanganya watu, nilikimbia juu ya uchumi. Nilikuwa nafanya biashara mwenyewe, najinunulia mafuta mwenyewe, najinunulia nguo mwenyewe, singetoka. Ungekuwa ulitoa mahari na ukanijengea nyumba. Sasa kuna mtu anaweza oa bibi alalange kwa mwembe? Nikuulizeje? Umekaa nyumbani miaka hiyo yote, si karibu miaka 5, ulikuwa unalala nje kwa mwembe? Nilikuwa silali nje. Mwanamke aliyokamilika ni wa kuvumilia. Niliketi nikivumilia, nikiwa nalala kwenye nilikuwa nalala. Mwanamke aliyokamilika ni wa kuvumilia, na nilivumilia nikiwa nangojea at least either ujenge, at least either uchange, at least either uende kwetu ukanitolee mahari. Hata wewe mwenyewe unajua kwamba najua kuvumilia, ndio maana unasema unanipenda mpaka leo. Tutakaaje kwa nyumba ya babako? Baba yako akae rumu ile hadi akakufa, tukae kwa nyumba ya baba yako? Honestly, kuna kitendo yoyote ya ndoa tunaweza tukafanyia kwa nyumba ya baba yako? Nikitoka kwako tulikuwa tumekaa miaka 6 bila tendo la ndoa, kwa kuwa hakuna mahali tunaweza tukaifanyia. Saa hii nikuambie nikujie kesho, utanikujia tukakae wapi? Kwa huo mwembe mkubwa uko hapo nje? Hebu nikuulize hivi. Niulize. Nasema, mpatie huyo alikuwa akiongea na mimi, nimwambie mambo fulani, alafu ndio atajua vile la kufanya. Okay, kaka sema. Nasemaje? Yes, kaka. Mimi ninaomba, Nasikiza kaka. kama itawezekana, Naam. niitwe huko, tuje tuongee, ikiwa itawezekana arudi. Kama haitawezekana, tutaamulia hapo. Okay. Kwa hivyo uko tayari kuja na watu wachache wa familia? Mimi niko tayari. Wakati wowote. Bora si kipangwa, nitakuja. Naam, Mary. Naam. Samson ako tayari kuja na jamii yake kwa mazungumzo zaidi. Sawa. Uko sawa? Niko sawa. Na sawa sawa. Samson. Naam. Sisi tunakutakia kila la heri. Na sisi kama familia upande huu, hatuwezi kusema lolote ya kwamba sisi hatukupendi, hatukutaki. Katika mkao huo wa mazungumzo, pengine hapo ndio tutakapotoa jawabu la mwisho. Hilo hapo ndo tutaona kama kuna mwafaka tutaupata ama ni vipi. Naam. Wakati mwema kaka. Nimeshukuru pia kuongea na wewe. Tumeshukuru pia kwa muda wako. Haya. Asante kaka. Mary. Naam. Yo, ũkũlya ĩ? Saidi. Ngalĩ, eta mbaũ mbote. Ũu akĩka ũndũ. Orete za ũkw'a. Athũni, athũni mwĩsĩ Kĩswahili. Orete za ũkw'a. Ũu akĩna mũkĩ nĩ kĩthi. Orete za ũtũa. Nĩ chakwa kyonthe kĩngĩ ti ũkĩya nete. Nesa, nesa kwa, na weka nesa mũlinge. Ĩĩ. Tũchoke kwa Mary. Mary. Mary, ĩla no tũthiĩthya Kĩswahili. Mary. Kĩngĩ mũkĩne, kana mwĩsĩ Kĩkũyũ. Mary, ndi ũkũlya, wenda mbaro twelekele Kĩambu. Eka Kĩambu tiwakanĩaa kyo. Tondũ ĩtaiwa vavenda mĩkwati. Ũndiasye nde ũndũ ũnambaĩka, ũwa Kĩambu. Aiye. No mawonanio ma kũsima metho kwonania nĩ ta ũkwenda. Ĩĩ, nũkwenda ũndũ, ndikwelewa nake, ndiũmwelewa nake. Ũsu waekana nake. Eka tũũtethye. Nĩ sawa. Wĩna syana, wĩna Mũswahili ũũ wa tũsembi na Kĩswahili kyake? Ina. Aitwa Mwagala. Syana ina. Eka tũũtethye, Mary. Nĩ sawa. Ndiasye ndwauma ku nũndũ wa kathĩna, kwa hiyo kathĩna, ku no ũtewe, kwa hiyo kathĩna. Kwaĩ kathĩna na kũyĩkalĩka nĩ woi. Ĩthaa kĩaenda, yaka na kĩtimbo ũtukũ. Mwaki? Ĩĩ. Mwaka kĩmaki kũ kĩkavoa? We kũyĩkalĩka. Kwĩ woi wingĩ. Ĩthe akenda? Ayaka na kĩtimbo ũtukũ. Kĩseveni. Mana. Jaka na o mana. Iwaka na mana nĩ woi. Ai, ai. Na akwie o naw'o. Eh? Akwie naw'o. Akwie ĩ mboo akw'a. Ndio weka. Na wethĩa mũsee nake nde na thĩna we. Ndetha atie wa kasosa. Nĩnona alumbalile weza ĩthĩa ndimwelewa, ũtonya ũtia wove, yani ng'ombe si chuni, ngathi sokonĩ, ngoko sithya syo chuni, tineza kuma alwa, aiyo, vau ata siene. Oyu wĩtawa atie we kasosa. Nĩngwĩkala mũndũ nake ambĩaa kana. Na yu nĩ ũkũlya ĩ. Na nde vandũ vangĩ wakana. Ũyĩsa ũthiku kwakana we. Ũyĩsa ũthiku kwakana we. Mwakomanĩte wa. Ũu nĩ kana mũthiku. Ndavo ekala Mombasa. Oh, na, okay, na mwonanĩa Mombasa. Yu wesa ũthio na mũndũ wa Kenya, ĩtina. Akana akwatuka. Ũkethĩa mwĩkwatya ta. Ĩĩ, nĩ ta ngala sya mũthemba syakanĩte. Oh, euma ngala. Nĩ sawa, eka tũtethio, mate. Nake inya wenu. Inya witũ wakwi, makĩtie o mũya, akĩtie kwĩwa nama. Ai. Wĩmini kyaũ? Kwa mali andũ? Ithe ake ĩ. Ĩ kyamanĩ kĩĩ kya ũyando, merry-go-round ya ũyando. Ũtunya mũndũ mwako, nakwa ndune mwako ya, ũu merry-go-round ya mũthemba ũsu. Na we Onetha ake yu akwie atendo mbumya. Ĩĩ, aemwa na akĩtoka. Nthembo ya round yake yu. Ĩĩ. Avikĩwa. Mathĩnzaa mũndũ makaya kana no kũthemba? Ma kĩtaa ũmota yu ũkekĩsye jini ũkoawa. Na yu yani ũtukũ meli kavulini sana nasyo ũtukũ meli mekwĩta mekwamũkya ngĩ kĩkyama. Ũtukũ ũkothanũka ngĩta kalũlũ kamwe maethi naku mbaka naku ngunganĩ kũla maĩ andũ. Okay. Na maiya mokũtũnga ĩngĩ. Ĩngĩ maya. Maiumbĩie o kĩndũ, tĩsaithya kemanika wovu kawiwe nĩ wonziwe. Ĩngĩ mawĩa. Ĩngĩ wĩ ũtũngana na ĩ mawĩa. Ũu nĩ wonie mathanũkangĩte? Nĩ kĩndũ kĩsĩkie na kĩtiotavya na ala masyaiwe ku. Oh, ala enyeji ma kũu. Ĩĩ. We kwa uko kuve kundo kũsyoka we? Mwa ndisyoka, vangetekele tuwe katheka kũu, ndisyoka. Na ata mbonthea. Sawa, eka tũtethie. Okay. Ulinge. Yes, sir. Kwa mũta eza umboa na Kiswahili. Ona wekegwo? Ona wekegwo, ana wechai. Nĩ tethio akegwo mwa. Na ng'ala. Nyeta mwalimu wa Kiswahili. Ndio kwe, ona yu, ndwese yu we ndio kuongelwa kĩndũ, nũndũ. Ai, ai. Kambure no wĩvĩa masomo asu. Kambure, kambure ndio vandikie Kiswahili. No wĩvĩa masomo asu nũndũ ũtaandĩkĩtwe Kĩkamba. No ũmũnthĩ twetha na extra. Twetha na overtime. Twĩ na ka overtime mũnene nĩ wati nĩ wamanya vaili o, uwe ya overtime ũmũnthĩ. Aya tĩwe mwĩthukĩĩsya sia. Hello, Mbaitu FM.